Oke, selamat datang kembali di channel YouTube Karo nomor satu. Di hati yang gembira adalah obat. Haha. Kita lanjut pelajaran bahasa Karo. Kali ini kita akan belajar 5W tambah 1H dalam bahasa Karo dan langsung kita gunakan dalam kalimat. Oke, langsung saja. Nomor satu. What, apa, kai. Kai mergandu? Kai gulenndu? Kai masalahndu? Kai gelar sekolahndu? Kai nari kin si man timane? Dua. Who, siapa, ise. Ise gelarndu? Ise nderbi si reh ku rumahndu? Ise si ngatakenca? Ise rondongna gundari? Ise kin siput man bana? Tiga. When, kapan, katawari. Untuk bertanya kapan di masa lampau digunakan diganai, sedangkan untuk masa depan atau yang belum terjadi digunakan katawari yang artinya sama. Kapan. Diganai ia erjabu? Katawari ia erjabu? Diganai kita jumpa? Katawari kita jumpa? Empat. Where, di mana, ija. Ija rumahndu? Ija kam kuliah? Ija sange kam jumpa ras mantanndu? Ija rondongndu? Ija tamandu matandu maka bage pe la idahndu? Lima. Why, kenapa, engkai. Engkai maka kam putus? Engkai maka ngena atendu ia? Engkai tedehku e la ngadi-ngadi? Engkai lah ndube kita jumpa adi sirang kita kedungenna? Engkai ia lawes? Dan yang terakhir adalah how. Bagaimana, uga. Uga carana ngelupaken kam? Uga adi kita erjabu saja? Uga kin carana nuriken ateta ngena? Uga maka la kam ngata? Uga kin turi-turinna maka banci bagena? Oke, itu dia 5W tambah 1H di dalam bahasa Karo. Kalau kamu ada pertanyaan, silakan isi di kolom komentar. Jangan lupa klik subscribe, like, share ke teman-teman yang lainnya agar bisa belajar bahasa Karo.